I bagài che i cantan int el coro ed San Tumas in Lipsia, in Germania, i èn stat protagonista dla tesi ed duturà a Sebastian Jenschka. Al neuropsicolog l'è dré a fà di studi per scuprì se i fiö ch'i àn svilupà di abilità musical i èn püssé bon da processà incasì la lengua parlà. Maplala, malapla, mit dem Doppelschlag. Mach das nochmal jetzt. Paul, komm mal, schau mal zu mir. Maplala, malapla. Maplala, malapli. Maplala, malaplu. Paul, das machst du schon. So, Richard, nochmal, ganz kurz. Kinder, die in solch hohem Maße Descuprì di bagài che i èn bon da fà müsica d'una qualità insì bona a l'è nò cmè dila, e chì in Lichtich, al sit indè ch'i s' pöran cercà l'è sensa dübi al cor ed San Tumas. Also der Thomanerchor. Dòp vess ernì i cantù dal cor ed San Tumas per i sò esperiment, Sebastian Jenschka el gh'ava vöja da tirà drent a sti fiö chì int i sò studi. Al gh'à spiegà ben sia i concett principal che la metodologia di test. Also jedenfalls, man spielt immer fünf Klaviertöne hintereinander. Con el piano sunarò cinch nòt vöna dòp da l'altra. La nòta ch'ag ven adrera la pudrà vess una nòta giüsta, la nòta dla ciav, o una nòta ch'ag taca nò. I püssé tant i processan la müsica int l'emisfer cerebral dester, mentre invece l'interpretazion linguistica la s' fa in cul da snistra. Es ist so, dass sich die I sit indè ch'i s' fan cui procediment chì i currispóndan vöi cun l'alter. E alura, in teoria, ag duvrìss vess un trasferiment d'infurmazion fra sti dü sit. E quindi um teorisà che i bagài che i àn imparà a sunà un strüment, e che quindi i èn püssé bon da processà i strütür müsical, i duvrìssan vègh un vantagg anca quandi i processan i strütür dla lengua parlà. Vorteile bei der Verarbeitung von sprachlicher Syntax haben. Cula ricerca chì l'è stata missa in pè int i laboratori di siensa cugnitiva dl'Istitut Max Planck in Lichtich, in Germania. L'esperiment l'à tirà da mès 200 fiö. Und wer von euch ist ein Thomaner? L'è divìs in dü part, una part müsical e una part linguistica. Seid letztes Jahr in den Chor gekommen? Ah, okay. Ah, so. Okay. Al capel al gh'à 29 eletrodi, che i msüran tüt i minim cambiament int el vultagg del servèl. Mé ch'i avan previst, i bagài che i gh'àn esperiensa con la müsica i gh'àn miet problema a cunuss i nòt ch'i tacan nò. Wir können die musikalische A s' pö nò stà dré i fiö per tüt el sò tirocinio müsical, ma con l'esperiment a s' pö msürà i risultat. Per esempi, a veduma mé che i bagài che i àn imparà a sunà un strüment i èn diferent da cui che i àn nò imparà. Zum Beispiel. Pö 'l riva el test da linguistica. Der Schrank wurde beim geschleppt. Das Loch wurde am Morgen gegraben. I risultat i indican che i bagài che i gh'àn esperiensa con la müsica i èn püssé bon a catà föra i erur gramatical. Cui risultat chì i àn cunvint sia Jenschka che el sò relatur che la müsica e la lengua i èn püssé cumpagn ad cul ch'a s' pensava. Wir haben rausgefunden, dass die neuronalen Uma scupert che el sistema ed neuron ch'al processa la lengua parlà u se svilupa prima int i fiö ch'i gh'àn vü un tirocinio müsical, pütost che int i fiö ch'i gh'l'àn nò vü. In cul cas chì, i fiö i eran cui dal coro ed San Tumas. Also unsere Daten sind I noster stüdi i èn tra i prim a vè dimustrà che i mecanisem neural ch'i processan la lengua i pöran vess influensà pusitivament da i abilità müsical. beeinflusst werden. La conclusion l'è semplic. La müsica la gh'à un efet pusitiv in sal sistema neurolinguistic. E i ricercadù i èn cunvint ch'a sia vera per qualsiasi tipo de müsica, nò dmà per i son classic dal coro de San Tumas.